ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଜୁହାର। ଆଉ ଆପଣମାନେ କେନ୍ତା ଅଛନ୍? କମେଣ୍ଟ କରି କରି ବତାମେ। ଆଉ ଚାଲନ୍, ପହିଲା ତ ଆମେ ଆଜିକା ନେଇକେ କିଛିଟା କଥା ଲାଗିଯିମା। ଆଉ ଆଜିର୍ ଭ୍ଲଗ୍ ନେ ନେଇକେ ମୁଇଁ ନେଇକେ PG ର ବିଷୟ ଥି ନେଇକେ ଆପଣମାନଙ୍କ ସାଙ୍ଗେ କିଛିଟା ସେୟାର କରମି। ଆଉ ଦେଖନ୍, ଆଜି ନେଇକେ ମୁଇଁ ଆସାଇନମେଣ୍ଟ ଆଉ ପ୍ରେଜେଣ୍ଟେସନ୍, ଆମର୍ ଫିଲ୍ଡ ଷ୍ଟଡି, ଷ୍ଟଡି ଟୁର୍, ଇ ସବୁ ବିଷୟ ଥି ନେଇକେ ଆପଣମାନଙ୍କ ସାଙ୍ଗେ କିଛିଟା ମୁଇଁ ନେଇକେ ସେୟାର କରମି। ତ ଚାଲନ୍ ଦେଖନ୍। PG ଯେନ୍ଟା କି ନେଇକେ ପୋଷ୍ଟ ଗ୍ରାଜୁଏଟ୍, ଆଉ ଇଟା ଆପଣମାନକେ ନେଇକେ 2 ବର୍ଷ କରବାକେ ପଡ଼ବା। ଆଉ ପହେଲା ତ ଆପଣମାନକେ ନେଇକେ ଏଣ୍ଟ୍ରାନ୍ସ ଦେବାକେ ପଡ଼ବା। ଆଉ ଆମର୍ ଟାଇମ୍ ନେ ନେଇକେ ଏଣ୍ଟ୍ରାନ୍ସ ନେଇକେ 100 ମାର୍କ ତ ହେଉଥିଲା, ତ ସେନୁ ନେଇକେ 80 ମାର୍କସ୍ ନେଇକେ OMR, ଆଉ ଦେନ୍ ନେଇକେ 20 ମାର୍କସ୍ ନେଇକେ ଆମର୍ କ୍ୟାରିୟର୍ ମାର୍କ ହେଉଥିଲା। ଆଉ ଇହାଦେ ନେଇକେ ତୁମର୍ ନେଇକେ 100 ମାର୍କସ୍ ନେଇକେ ହେଉଛେ। ଆଉ ଇହାଦେ ନେଇକେ ତୁମର୍ ନେଇକେ OMR ନେ ନେଇକେ ନେଗେଟିଭ୍ ମାର୍କିଂ ରହୁଛେ। ପହିଲା ତ ନେଇକେ ଆମର୍ ଟାଇମ୍ ନେ ନେଇକେ ନାଇଁ ରହୁଥି, ଇହାଦେ ନେଇକେ ନେଗେଟିଭ୍ ମାର୍କ ରହୁଛେ। ଆଉ ଦେଖ, ୟୁନିଭର୍ସିଟି ୟା ତ ନେଇକେ ଡିଗ୍ରୀ କଲେଜ ମାନକର୍ ନେଇକେ କଟ୍ ଅଫ୍ ଦେଖିକରି, ଆଉ ତୁମକେ ଯେନ୍ କଲେଜ ବେଲେ ଡିଗ୍ରୀ କଲେଜ ୟା ତ ନେଇକେ ୟୁନିଭର୍ସିଟି ତୁମକେ ଯେନ୍ଟା ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ, ସେଟାକେ ନେଇକେ ତମେ ପହିଲା ନେଇକେ ଚଏସ୍ ନେ ଦେବ, ଚଏସ୍ ଲକିଂ କରସନ୍। ତ ସେନ ତୁମେ ନେଇକେ ମାର୍କ ଆସି ସାରଲା ପରେ ନେଇକେ ସେନ ତୁମେ ନେଇକେ ଆପ୍ଲାଏ କରବ। ଆଉ ଯାହା ଯାହା ନେଇକେ ସିଲେକ୍ସନ୍ ହେଲେ ନେଇକେ ସବେ ନେଇକେ ଅନଲାଇନ୍ ନେ ହିଁ ଆଡ଼ମିସନ୍ କରିନେସନ୍। ନିଜର୍ ପସନ୍ଦର ନେଇକେ ୟୁନିଭର୍ସିଟି ନେଇକେ ତୁମେ ନାଇଁ ପାଇଲ ବେଲେ ନେଇକେ ତୁମେ ନେଇକେ ଆଡ଼ମିସନ୍ କରିନେବ। ଆଉ ଦେନ୍ ନେଇକେ ଆଉ ଥରେ ନେଇକେ ସ୍ଲାଇଡ୍ ଅପ୍ କରସନ୍, ଆଉ ଫିର୍ ନେଇକେ ତୁମେ ନେଇକେ ୱେଟ୍ କରବ। ଦେନ୍ ସେନ ହେଲେ ନେଇକେ ତୁମେ ସେନ ଯାଇକରି ଆଡ଼ମିସନ୍ କରି ନେଇ ପାରବ। ବହୁତ ସାରା ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ଅଛନ୍ ଯେନ୍ମାନେ କି ନେଇକେ ନିଜ ଯେନ୍ ୟୁନିଭର୍ସିଟି ନେଇକେ ନିଜକେ ଭଲ୍ ଲାଗିଥିବା, ସେନ ନାଇଁ ହେଇ ପାରଲେ ନେଇକେ ଆଉ ଗୁଟେ ଯେନ କି ନେଇକେ ସ୍ଲାଇଡ୍ ଅପ୍ କରି କରି ଯାଏସନ୍। ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ଇଆଡ଼େ ନେଇକେ ଭେକେନ୍ସି ରହିଯାଏସି, ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ନେଇକେ ସେ ଭେକେନ୍ସିକେ ନେଇକେ ଫିଲ୍ ଅପ୍ କରବାର୍ ଲାଗି ନେଇକେ ଆମର୍ ସ୍ପଟ୍ ହେଇଥିସି, ସ୍ପଟ୍ ଆଡ଼ମିସନ୍। ତ ସେନ ନେଇକେ ତମକେ ନେଇକେ କଲ୍ କରମେ, ଆଉ ତୁମର୍ ୟୁନିଭର୍ସିଟି ଆଉ ଡିଗ୍ରୀ କଲେଜ ମାନକର୍ ନେଇକେ ତୁମକେ କଲ୍ ଆସବା ଯେ ତୁମେ ନେଇକେ ଯାଇକରି ନେଇକେ ସେନ ଆଡ଼ମିସନ୍ କରବ। ଆଉ ସେଟା ନେଇକେ ଦେଖନ୍, ତୁମକେ ନେଇକେ ଆଜି କଲ୍ ଆସଲା ବେଲେ ତୁମେ କାଲି ଯାଇକରି ଆଡ଼ମିସନ୍ କରବାକେ ପଡ଼ସି। ସେନ୍ତା ହେଇଥିଲା ଆମର୍ ଟାଇମ୍ ନେ। ଆଉ ଆମର୍ ୟୁନିଭର୍ସିଟିରେ ନେଇକେ ବୋଥ୍ ନେଇକେ ବଏଜ୍ ଆଉ ଗର୍ଲସ୍ ମାନକର୍ ଲାଗି ନେଇକେ ହଷ୍ଟେଲ୍ ଆଭେଲେବଲ୍ ଥିସି। ଆଉ ହଷ୍ଟେଲ୍ ପାଇଁ ବି ନେଇକେ ଆପ୍ଲାଏ କରବାକେ ପଡ଼ିଥିସି। ଆଉ ସେନ ବି ସିଟ୍ ଫିଲ୍ ଅପ୍ ହେଇଗଲେ ନେଇକେ ଫିର୍ ନାଇଁ ମିଲେ ସିଟ୍। ତ ବହୁତ ସାରା ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ଅଛନ୍ ଯେନ୍ମାନେ କି ନେଇକେ ସିଟ୍ ନାଇଁ ମିଲଲେ ନେଇକେ ଘର୍ ଭଡ଼ା କରି ବି ରହିସନ୍। ଆମକେ ବି ସିଟ୍ ନାଇଁ ମିଲଥିଲା ହଷ୍ଟେଲ୍ ନେ, ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ନେଇକେ ଆମେ ଡେ ସ୍କଲାର୍ ରେ ଆମେ ବସ୍ ନେ ଆନା ଜାନା କରସୁଁ। ଆଉ ଯିଏ ବି ନେଇକେ ବସ୍ ନେ ଆନା ଜାନା କରୁଛନ୍, ସବେ ତ ଜାଣିଥିମେ ଯେ ବହୁତ ନେଇକେ ବଡ଼ା କଲ୍ କଲ୍ ଆଏ, ଆଉ ଦିହି ବି ବହୁତ ଖରାପ ହେଇଯାଏସି। ଆଉ କାଣା କହେମି ତାଲ୍, ଯେ ଯେ ଜାଣିଛନ୍ ସେମାନେ ହିଁ ଜାଣମେ ଯେ ବସ୍ ନେ ଟ୍ରାଭେଲ୍ କରବାରଟା ବହୁତ କଲ୍ କଲ୍ ଆଏ। ଆଉ ଆମର୍ ୟୁନିଭର୍ସିଟି ନେ ନେଇକେ ସବୁଦିନ କ୍ଲାସ୍ ହେସି, ସବକର୍ କ୍ଲାସ୍, ଆଉ ସବୁ ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟ ନେ ହିଁ କ୍ଲାସ୍ ହେସି। ଆଉ ଦେଖନ୍, ଆମର୍ ନେଇକେ 75% ନେଇକେ ଆଟେଣ୍ଡାନ୍ସ ମାଙ୍ଗସନ୍, ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ନେଇକେ ଆମର୍ ସବୁଦିନ ରେଗୁଲାର୍ ନେଇକେ ଆମର୍ ପ୍ରେଜେଣ୍ଟ ପଡ଼ସି କ୍ଲାସ୍ ମାନକର୍ ନେ। ଆମର୍ PG ତ ନେଇକେ 2 ବର୍ଷ ଏ, ଆଉ ପହିଲା ବର୍ଷ ନେଇକେ ଆପଣମାନକେ ନେଇକେ ଦୁଇଟା ସେମିଷ୍ଟାର ଦେବାକେ ପଡ଼ବା। ଦେନ୍ ନେଇକେ ଦୁସରା ବର୍ଷ ନେ ବି ନେଇକେ ଆପଣମାନକେ ଦୁଇଟା ସେମିଷ୍ଟାର ଦେବାକେ ପଡ଼ସି। ଆଉ ଆପଣମାନକେ ଚାରିଟା ସେମିଷ୍ଟାର ଦେବାକେ ପଡ଼ବା। ସେନ ନେଇକେ ଆପଣମାନେ ନେଇକେ ଆସାଇନମେଣ୍ଟ ଲେଖମେ, ଆଉ ପ୍ରେଜେଣ୍ଟେସନ୍ ମାନେ ବି ଦେବାକେ ପଡ଼ସି, ତାହା ସାଙ୍ଗେ ଫିଲ୍ଡ ଷ୍ଟଡି ବି ଅଛେ। ଆଉ ଦେଖନ୍, ଆସାଇନମେଣ୍ଟ ହେଲା ନେଇକେ ଆମର୍ ନେ ତ କାଣା କରସନ୍, ଆମର୍ 20 ମାର୍କର ଇଣ୍ଟରନାଲ୍ ଏକ୍ଜାମ୍ ହେସି, ତ ସେନ ନେଇକେ 5 ମାର୍କସ୍ ନେଇକେ ଆମର୍ ଆସାଇନମେଣ୍ଟ ରଖିଦେସନ୍, ନାଇଁ ତ ପ୍ରେଜେଣ୍ଟେସନ୍ ରଖିଦେସନ୍। ଆଉ ଆସାଇନମେଣ୍ଟ ହେଲା ନେଇକେ ଆପଣମାନକେ ଗୁଟେ ଟପିକ୍ ଦେମେ, ୟା ତ ତୁମର୍ ନେଇକେ ୟୁନିଟ୍ରୁ ତୁମକେ ଗୁଟେ ଦେମେ ଟପିକ୍, ତ ସେନୁ ନେଇକେ ତୁମେ ଲିଖବ ସେନୁନ୍। ଆଉ ସବୁ ଲିଖବ, ତୁମର୍ ହିସାବ ନେ ତୁମେ ଯେତେ ପେଜ୍ ଲେଖିପାରବ ବଲ। ଆଉ ପ୍ରେଜେଣ୍ଟେସନ୍ ବେଲେ ଇଟା ଏ କି ଯେ ତୁମକେ ନେଇକେ ଗୁଟେ ଟପିକ୍ ବିଷୟ ନେ ନେଇକେ, ମାନେ ଗୁଟେ ଟପିକ୍ ଦେମେ, ଯେନ୍ ଟପିକ୍ ନେଇକେ ତୁମେ ନେଇକେ ସବକର୍ ସାମନା ଥି ନେଇକେ ସେ ଟପିକ୍କେ ନେଇକରି ପ୍ରେଜେଣ୍ଟ କରବ। ତୁମର୍ ସେନ ପ୍ରଫେସର୍ ମାନେ ବି ଥିମେ, ସେନ ତୁମର୍ କ୍ଲାସମେଟ୍ ମାନେ ବି ଥିମେ, ତୁମର୍ ଜୁନିୟର୍ ମାନେ ବି ଥିମେ, ସବକର୍ ସାମନା ନେ ତୁମେ ପ୍ରେଜେଣ୍ଟ କରବ, ହେଲା। ଆଉ ଫିଲ୍ଡ ଷ୍ଟଡ଼ି ହେଲା ନେଇକେ ଆପଣମାନକେ ନେଇକେ, ଆପଣମାନକର୍ ପ୍ରଫେସର୍ ମାନେ ନେଇକେ ନେଇକରି ଯିମେ ଗୁଟେ ସ୍କୁଲ୍କେ। ଆଉ ଫେର୍ ଆସ୍ଲା କେ ନେଇକେ ଆମର୍ ପ୍ରେଜେଣ୍ଟେସନ୍ ରହେଲା ଯେ ତୁମମାନକେ କେନ୍ତା ଲାଗଲା, ଫେର୍ ନେଇକେ କାଣା କାଣା ଠିକ୍ ଥିଲା, କାଣା କିଛିଟା ଆଉ କେନ୍ତା ଇମ୍ପ୍ରୁଭମେଣ୍ଟ ହେବା। ସେନ ଯାଇକରି ବି ସାର୍ ମାନକର୍ ସାଙ୍ଗେ କଥାବାର୍ତ୍ତା ଲାଗବାର୍ଟା କି ତାଙ୍କର୍ ବି ସାର୍ ଗୁଟେ ଥିଲେ ତ, ତାଙ୍କର୍ ହେଡ଼ମାଷ୍ଟର, ଯିଏ କି ଭଲ୍ ପୁରା ସବୁ ବିଷୟ ନେ ନେଇକେ ଡିଟେଲ୍ସ ନେ ନେଇକେ ସେ ନେଇକେ ବୁଝେଇଥିଲେ। ଆଉ ଯେନ୍ ଲାଗି କି ଆମମାନକର୍ ଫିଲ୍ଡ ଷ୍ଟଡ଼ି ନେଇକେ ଠିକ୍ରେ ନେଇକେ ହେଇଥିଲା, ଆମମାନେ ସବୁ ଠିକ୍ ସେ ଲେଖି ପାରିଥିଲୁ ଆଉ ପ୍ରେଜେଣ୍ଟେସନ୍ ବି ଦେଇ ପାରିଥିଲୁ ଆସିକରି ବଲ। ଆଉ କ୍ଲାସ୍ ମାନକର୍ ବିଷୟ ନେ ଜାନବ ବେଲେ ନେଇକେ ଆମର୍ ତ ପିଜିର ନେଇକେ 9 ବଜାନୁ ହିଁ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେସି କ୍ଲାସ୍ ମାନେ, ଆଉ 5 ବଜେ ସରସି। ଆଉ ଯିଏ ତ ନେଇକେ ହଷ୍ଟେଲ୍ ଅଛ ବେଲେ ଭଲ୍ ଏ, ଡେଲି କରିପାରବ, ଆଉ ସବୁ କ୍ଲାସ୍ କରିପାରବ। ଆଉ ଯିଏ ଘର୍ ଭଡ଼ା ରହିଛନ୍ ସେମାନେ ବି କରିପାରମେ। ଆଉ ଯିଏ ଡେ ସ୍କଲାର୍ ବେଲେ ତାଙ୍କର୍ ଯାର୍ ନେଇକେ ବସ୍ ନେଇକେ ଲାଗିଛେ ନା, ସେ ଘର୍ ଯିବାର୍ ଲାଗି ତାଙ୍କର୍ ବସ୍ ଅଛେ, ଏଭେଲେବଲ୍ ଅଛେ ବେଲେ ନେଇକେ ସେ ବି ନେଇକେ ସବୁ କ୍ଲାସ୍ କରିପାରବ। ଆଉ ଆମେ ତ ନାଇଁ କରିପାରୁ, ହେଲା। ଫର୍ଷ୍ଟ ଯେନ୍ ପହେଲା ତ କରସୁଁ, ମର୍ଣ୍ଣିଂ କ୍ଲାସ୍ କରିଦେସୁଁ, ଆଉ ଯେନ୍ ସେକେଣ୍ଡ ହାଫ୍ର କ୍ଲାସ୍ ମାନେ ହେସି କେଁ, ସେଟା ମାନେ ଟିକେ ନାଇଁ କରିପାରୁଁ, କେନ୍ ଯେ କି ଆମକେ ବସ୍ ନାଇଁ ମିଲେ। ଆଉ ଆମର୍ ୟୁନିଭର୍ସିଟି ନୁ ନେଇକେ ବସ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡ ନେଇକେ ବହୁତ ଦୂର ଅଛେ। ଚାଲିକରି ଆସ୍ଲା ତକ୍ କେ ନେଇକେ ଇହାଦେ ନେଇକେ ବସ୍ ମାନେ ଆସ୍ବା ତକ୍ କେ ନେଇକେ ଆମର୍ ବସ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡ ନୁ ନେଇକେ ବସ୍ ପଲେଇଥିବା ନା, ହେଲା। ବସ୍ ସେ ଗୋଟେ ଟାଇମ୍ ଥିସି, ସେ ବସ୍ ନେଇକେ ସେ ଟାଇମ୍ ନେ ଛାଡ଼ବା, ହେଲା। ଆଉ ଦେଖ, ଆଉ ସବୁଦିନ ହେଲେ ଅଟୋ ନେ ହେଲେ ନେଇକେ 100-200 ଖର୍ଚ୍ଚା କରବ, କେନୁ ହେଲେ ପଇସା ଆଣବ କୁହ ତ? ଆମର୍ ତ କିଛି ଇନକମ୍ ସୋର୍ସ ନାଇଁନ। ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ନେଇକେ ଆମେ ନେଇ ରହୁଁ, ହେଲା। ସାର୍, ଆମର୍ ଏଚ୍.ଓ.ଡ଼ି ସାର୍ ବହୁତ ଭଲ୍, ସବୁ ବୁଝସନ୍। ଆଉ ବହୁତ ଭଲ୍ ଏଚ୍.ଓ.ଡ଼ି ସାର୍, ଯେନେକେ ବୁଝସନ୍ ଆମର୍ କଥା ଯେ ସାର୍, ଆମର୍ ବସ୍ ନାଇଁ ରହେ ସାର୍ କହିଲେ ନେଇକେ ସାର୍ ବୁଝସନ୍, ହଁ, ଠିକ୍ ଅଛେ ବସନ୍। ଆଉ ଇଟା ଦେଖନ୍, ଇଟା ହେଲା ନେଇକେ ଆମର୍ ଫିଲ୍ଡ ଷ୍ଟଡ଼ି କରି ଯାଇଥିଲୁ ତ, ସେଦିନର୍ କ୍ଲିପ୍ସ କେତେଟା ବନେଇଥିଲି ମୁଇଁ। ଆଉ ଆମେ ଦେଖ ସେଦିନ ନେଇକେ ଯାଇଥିଲୁ, ସକାଲୁ ହିଁ ଯାଇଥିଲୁ। ସେଦିନ ବି ଆମର୍ ବସ୍ ନେଇକେ ନାଇଁ ଚାଲୁଥାଇ, ହେଲା। ସେଦିନ ବି ନେଇକେ ବହୁତଟେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହେଇଥିଲା ଆମକେ। ଆଉ ଦେଖନ୍, ଆମର୍ ସାର୍ ନେଇକେ ଏତେ ଭଲ୍ ଯେ ନେଇକେ ଆମର୍ ଏଚ୍.ଓ.ଡ଼ି ସାର୍ ଆମର୍ ସାଙ୍ଗେ ନେଇକେ ଛୁଆମାନଙ୍କର୍ ସାଙ୍ଗେ ମୁଇଁ ଯିମି କହେଲେ, ଆଉ ଆମର୍ ସାଙ୍ଗେ ହିଁ ନେଇକେ ସାର୍ ଗଲେ। ଆମମାନକେ ନେଇକେ ଆମେ ମାନେ ଅଟୋ ନେ ଯାଇଥିଲୁ, ସାର୍ ସ୍କୁଟି ନେ ଯାଇଥିଲେ। ଆଉ ଇଟା ହେଲା ନେଇକେ ଆମେ ରିଆଡ଼ମିସନ୍ କରିଗଲା ଦିନର୍। ଆଉ ରିଆଡ଼ମିସନ୍ ନେ ନେଇକେ ଆପଣମାନକେ ନେଇକେ କିଛିଟା ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ଦରକାର ନାଇଁ ପଡ଼େ। ଆଉ ଆପଣମାନେ ଖାଲି ନେଇକେ ନିଜର୍ ଆଇ କାର୍ଡ ନେ ହିଁ ନେଇକେ ରିଆଡ଼ମିସନ୍ କରିପାରମେ, ଇଟା ବି ଆପଣମାନେ ଜାନିଥିଅନ୍। ରିଆଡ଼ମିସନ୍ ସରଲା କେ ଆମେ ଘର୍ ଆସିଥିଲୁ, ଆଉ ବେଶୀ ବର୍ଷା ହେସି ସେଦିନ, ତ ମୁଇଁ ନେଇକେ ଛତା ବି ନେଇଥିଏ, ଫେର୍ ଘରୁନ୍ ବି ମତେ ନେଇ ଆଣି ଆସଲେ ନା ସେଦିନ ବର୍ଷା ଲାଗି। ତୁଇ ଜଗିଥା କହେଲା କେ ମୁଇଁ ନେଇ ଜଗି ନା ଆଉ ପଲେଇ ଆସଲି, ତ ମକେ ନେଇକେ ବେଶୀ ବର୍ଷା ଭିଜି ଦେଲା, ଥଣ୍ଡା ବି ହେଇଥିଲା ସେଦିନ। ଓକେ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆପଣମାନକେ ଆଜି ବ୍ଲଗ୍ କେନ୍ତା ଲାଗଲା ଯେ କମେଣ୍ଟ କରି କରି ବତାମେ। ଭଲ୍ ଲାଗିଥିଲେ ଲାଇକ୍ଟେ କରମେ, ସେୟାରଟେ କରମେ, ଆଉ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ନେ ନୂଆ ଅଛନ୍ ବେଲେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ଟେ କରିଦେମେ। ଥ୍ୟାଙ୍କ୍ ୟୁ। ଆଉ ଯଦି କିଛିଟା ଭୁଲ୍ ଅଛେ ବେଲେ କ୍ଷମା କରମେ।